Hrona Viachhâh saituhpazy, eima Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. A daihti liata he program hmâ thei awpa ta khokheina maniah tosapa vâta Abeipa moh cha reithai ta y sala. Eima program a pua tua hapa eima sai pali vâ cha khiahtala, moleina chi nanopazy, moleina thina taih châ leipa, thina taih châpa moleinazy vaw reih ha pi ta, moleina hmo nata moleina raihria nata a thabypa sa ta heta, eima râh he thata maniah pabua tahpa he pahno châ pi ta, chô ta maniah pabua ta, a châna hawhta khitlâh nata awnanopa nata râh ryureinapazy, khei hmo heta a do thai vei, khei hmo ta thei awpa ta, tahmâ he eima râh he a sie ngâ hai. A thabypa he chhôhkha tawhta pathaopa tahpazy chhao ta vaw reih ha tyh pi ta, cha liata atanoh ta eima reih chai awpa cha, moleina siesai ta hmo phapa tao awpa ta achhuahna hneipazy, achhuahna hnei ta pua thei, moleina siesai thei leipazy, moleina sei liata tâh ta pua khohna hnei ta pua thei leipazy, moleina sei liata tâhpazy kheihta ma ama pua aw tah hawhpa lâ châ ta, moleina siesaina dâh miakha miano Abeipa ta ry a tahna zy hawhta eima reih awpa châ sala. Eima Biehrai pahniehna awpa ta Luka bo 5 nata Luka bo 19 nata Biesozy bo 16 liatapa, a byuh dâh hawhta eima za reih awpa châ sala. Moleina eima tah heta chi nano chi nano y ta, pari theipa hmo, moleina hmo y ta, pari thei châ leipa, sapa aohraohnapazy, palôhru pathaih leipazy, a vaw na pathaih leipazy, chanô chapaw châna kyh liata moleinapazy, haiphiahna moleinapazy, chi nano chi nanopa a hluh kaw aw. Cha moleinazy cha siesai awpa, cha moleina sei liata a tâhpa cha kheihta ma ei pua thei aw tahpa he chi nano chi nanopa y. Baotuh angiah hra leipa, moleina siesai awpa ta, moleina sei tawhta eima pua awpa ta, mo hropa tlyma ahy baona angiah hlei leipa, keimo khopasana ta molei châna pahno ta, Khazohpa Thlahpa Pathaihpa baona hmâpa ta, molei siesai theipa hmo hluhpi y. Ahy baotuh hropa tlyma, ahy pasa pakana tlyma, ahy deichhyna hmâh bao hlei leipa ta, keimo khopasana tlai ta Zisu ngai ta, pihpathina lâthlôh a chhi theina a châ tahpa chhao ta a reih thei aw. Thokha he deikua cha, Zisu hnoh ngai ta, moleina siesai ta, moleina sei tawhta pua ta, Krista hnohta pahrâ ta, Krista lâta ngai awpa heta baotuhpa ama ngiah. Chahawhpa moleina sei liata tâhpa nata chahawhpa zy leipa moleina sei liata tâhpa he eima râh liata ama hluh ngaita. A byuna dâh hawhta eima reih awpa châ sala. Moleina siesai awpa heta a peimawh chaipa cha miakhana vaw reih khoh cha Zisu nata atyh awpa byuh. Thâtihpha Luka bo 5 liata pakhona ta ei vaw reih khohpa cha, eima chu awpa cha, Simon Peter thâtih liata hmo eima hneipa cha, Thâtihpha Luka bo 5 châh 8 tawhta vaw nahthlie tua ei sila. Simon Peter chata cha cha a hmô nata Zisu phei liata kei pao thlu ta, Hy Beipa, na siesai teh, moleipa ei châ hih, tah ta. Hy Beipa, na siesai teh, moleipa ei châ hih. Khazia ma moleipa châna a pahno? Zisu nata la ama tyh ha, Zisu ta la chô liata hmo rônah tao ha, Zisu hnohta lei, Zisu kei lei lei ha. Zisu liata ypa pathaihna, pasiana Thlahpa Pathaihpa chata, he liata molei a chânapa, a chô liata Zisu hmotaopa chata molei a châna a pahnosa. Ama nga patupa cha, ano nata viasazy chata noâh a tah kaw ei ta, Simon Piu he, Zebedai sawchapawpa Zami nata Zawhana zy chhao chata noâh a tah kaw hra ei ta, Zisu ta Simon hnohta, Chi khah, tahmâ tawhta la chyhsa na patu aw na, tah ta. Ama balyhzy cha ngiakâ lâ paw khei ta, ato siesai pa ta, hnôh cha zi ha ei ta. Zisu nata Simon Peter cha ama tyh. Simon Peter cha Zisu a tyh ta, ano liata molei pahnona kaw pih ta. Zisu hnohta, Moleipa na ei châ, na siesai la, a tah. Zisu ta siesai ma, siesai tyh hra vei, a râsai ma, râsai tyh hra vei, hnôhchhy ma, hnôhchhy tyh hra vei. Tlao molei a châna pahno ta, Zisu na siesai la a tahtuhpa kha, Zisu ta ano zi tlâhpa ta ro ta, ano apy tlâhpa ta ro ta, ato siesaipa ta Zisu a zi tahpa eima za hmô. Kha mei liata chu awpa eima hnei. Molei siesai awpa heta, molei rao awpa heta, Zisu nata atyhpa peimawh. Zisu nata ahmôpa peimawh. Zisu miakô liata eima moleina, eima tlâh leina pahno ta, Zisu liata eima tlâh leina pahno ta, Zisu tlâhnapa, Zisu sienapa, Zisu hmoto theina ngiapâ ta, Zisu zina he, Zisu zinapa, Zisu hnohta pahrânapa he molei siesainapa miakha hry liata a za hlaopa a châ. Chavâta molei siesai awpa ta, pha vei na, a do vei na tahpa a pahno ra kha kha châ leipa ta, Molei châna mania pahnosa tuhpa Zisu, Thlahpa Pathaihpa tawhta a puapa châ lei khiahta la, molei siesaipa, molei raopa he, thokha hluhpi ta cha, eima nô nata paw, khihtlâh nata awnanopa, chhihthatuhpazy, hyutuhpazy ta, mania ama pahno awpa china vâta, moleina a la ha leipa, moleina raopa, moleina siesaipa. A he china vâta tlyma, a he ria chi vâta tlyma, a he police a chhuah vâta tlyma, a he palôh patlâh a chhuah vâta tlyma, moleina he siesai theipa nata, moleina he a rao theipa a châ. Mo phao chipa vâta, moleina siesaipa, moleina raopa chhao y thei. A he tlyma police chhuah ta, a he palôh patlâh ama chhuah ta, moleina siesaipa chhao ama y theipa châ. Cha hawhpazy cha rei a dai bei vei. Cha hawhzy cha tlô vei. Cha hawhpazy cha ta, police ama chhuahpazy, vaw police ei ta, ama police tiah khao lei ta cha, moleina lâ tlâ ama kaw he. A he ria chi, ama ria chi vaw zy ama khao kha haw nata cha, moleina lâ tlâ ama hria he. Mo phao chi vâta, moleina ama nama siesai chi vaw zy khao, vaw mo phao vâta vaw khao lei ta cha, moleina kha lâ tlâ ama hria he. Cha hawhpa cha, molei siesaina pha leipa a châ. Moleina siesai pha chaipa cha, Simon Peter hawh khata, Zisu, Thlahpa Pathaihpa pahnosanapa, Thlahpa Pathaih ta a tyhnapa, Thlahpa Pathaih ta a zawna. Cha cha moleina pa, moleina nata, moleina a lâpa hmo tawhta, Zisu lâ mania chhihthapa, mania pasiesaisa tuhpa, phapa a châ. Luka bo 19 liata, eima reih tua, Luka bo 19, châh 5 liata, Zisu cha, cha su a vaw tlô nata, ua ta a vaw lâ ma ta, ano hnohta, he mo, he hnohta mo, Zakia, za chu para teh, atanoh na o liata ei tlô awpa a châ, tah ta. Bo 8 tawhta za rei pazao tua, Zakia cha a dua ta, Abeipa hnohta chata, Abeipa, ei sôh khophie dyhchhiepazy lâta pie aw na ta, chatawhcha haina ta rai hmâkhei hawhpa ei vaw hapa maih a lie palih ta ei thô aw, tah ta. Zisu ta Zakia kyh reih ta, atanoh he o liana heta pachhana vaw tlô haw. Ano chhao Abarahâ sawchapawpa châ tlôh ta, leidiapazy tlua ta pachha awpa ta, chyhsa sawchapawpa he a vaw pana a châ, tah ta. Heta khâ maih pa mo, Zakia cha, chhikheituhpa Zakia cha, khihtlâh nata a chyhsazy ta chhikheituhpa moleipa haiphiapa, a nie parupa, a baw parupa, a vaw ypa chyhsa châ tahpa. Ano chhao ta, ei nie paru tyh na a tah ta Zisu hnohta ei vaw hapa maih lie palih ta ei thô tah khiah cha, ano a moleina kha Zisu hnohta confess, molei châna kha pahno ta Zisu hnohta moleina a phuah. A nie paru tyh, a vaw tyh, hmo pha leipa tao tyh, moleipa châ tahpa kha ano liata pahnona y. Cha moleipa chata, Zisu a vaw vy awpa cha khôkhâh awpa a chhuah vei, hmô cheingei a chhuah. Ano liata chyhsa châ nata a pha leipa dôzie chhao vâta, Zisu hmô cheingei awpa ta, mo phao ngâpa ta, mo phaonapa chi leipa ta, theiku kô kiah ta, Zisu hmô a chhuahna palôhrupa kha a dai ngaita. Ano tahdi Zisu vaw tlô ta, Zakia khata Zisu na cha hmô a chhuah na ta na hi, hi liata theiku kô kiah ta vaw bao vei. Zisu ta palôh hmeiseih ta, moleipa Zisu a tluatuhpa, moleipa a vaw pa, a nie parupa, mohropa sôh a chhikheinapa, a do leipa ta sôh a nietuhpa moleipa, Zisu hmô a chhuah ta a tluatuhpa chata, Zisu ei cha tlua na tah vaw bao vei. Tlua ta a hmôtuhpa, a kia na vâ a yna su kha, Zisu chata hmô lei thei châ vei. Zisu a tluatuhpa, molei rao chhuah ta a tluatuhpazy Zisu ta khôkhâh bei vei. Molei siesai ta, Zisu hmô a chhuah ta, a châna pahno ta Zisu hmô a chhuahtuhpazy, Zisu ta khôkhâh ta siesai bei vei tahpa Zakia thâtih tawhta eima pahno thei. Zakia cha Zisu a tlua ta, a hmôpa dei châ vei, a o liata, a hro liata Zisu a ngia. Molei châna pahno ta Zisu hmô chhuah ta tluatuhpazy hro liata Zisu a ngia ta, ama chhôh liata chhao ta a ngia hra. Zisu ta a pahrâlâpa cha, moleina thlai ta siesai pathaona. Zisu pahrâlânapa he, Zisu mania a vaw tlynapa, Zisu ynapa he, moleina siesai pathaona la châ. Ano hro liata Zisu a vaw ngia ta, a chhôh liata Zisu a vaw ngia ta. Ano liata Zisu pahrâpa, ano liata Zisu pahrâ ta Zisu nata ama vaw y kha hana ta cha, molei hmo a lâpa sie ta, Zisu hro nata, Zisu khozie ta, Zisu khozie cha Zisu hro nata a ryh vei tahpa pahno ta, Zisu kho leipa hmo cha, ano liata Zisu ngia ta, ama chhôh liata Zisu ngia ta, siesai awpa ta. A lie palih tai ta thô awpa ta. A vaw nie paru tyhpa, a vaw vâ tyhpa cha, siesai awpa Zisu hnohta tlôkhei. Zisu a tyhnapa, Zisu tlua ta, Zisu tlua hmeiseih tuhpazy, Zisu pahrâlâpazy, Zisu hro liata Zisu nata chareih kha tuhpazy cha, moleina siesaina hnawna a châ tahpa sia ngaita ta mania cha. Zakia thâtih tawhta. Chavâta, moleina siesai a khohpa châta, moleina ro a khohpa châta, moleina tawhta abohpa khoh châta, Zisu he hmô achhuahpa ta a tlua cheingei awpa bâ. Moleina ro achhuahpa ta, moleina siesai ta, pathai awpa eima khoh khiah cha, moleina tawhta mania papua theipa, moleina sei tawhta mania papuatuhpa Zisu tlua ta, Zisu hnohta pahrâ ta, Zisu nata chareih khohpa he, moleina siesaina pha chaina a châ. Mianona ta cha ei vaw reih khoh. Molei ro na khoh hmeiseih ma, tahmâ a nahthlietuhpa? Moleina ro awpa na khoh hmeiseih ma? Moleina hmo siesai awpa ta, nâma ta khoh hmeiseihna y ma? Moleina sei châna tawhta pua na khoh hmeiseih ma? Na khoh hmeiseih khiahla, Zisu ngiah awpa peimawh. Zisu tlua awpa peimawh. Mania bao theituhpa, mania parasa theituhpa. Moleina tao su, a tao leina pa su, Zisu pahrâ lâna va Zisu pahrâna su he. Moleina tao su tao rai vei. Sapa ta molei teina, molei siesai khohna pa, sapa ta tao achhuahna pa he a phahnai chaimâ na, a peimawh chaimâ na. Anodeikua la sapa thatlôna heta moleina he pahnie theipa na, do theipa na, siesai theipa châ sala, atanoh he chyhsa hlupi, sei châna tawhta ama pua aw. Moleina sei tawhta Krista sei châna lâta angiana pa he. Moleina ta raihria tawhta abohna pa ta Khazohpa kala chô liata abohna pa, ei chhopa cha cha. Chavâta Krista sei liata ei tlô lei ta, molei siesaina pa, hmo phaleipa tlai ta ei sie lei no. Pari panga pa hmo zy, Khazohpa khoh leipa, Krista sei lâ ngia tlô leipa ta, sia kawpa, chyhsa pha kawpa, pari tlô va, a vaw tlô va, chô cha pua châna liata pua tlô va, pathai kaw tlô tahpa heta, Krista sei liata ei tlô leipa ta, he hawhpa hmo, moleina hmo phaleipa tawhta heta, a boh kaw thei. Anodeikua cha Krista sei liata ei tlô leipa ta, pipathi tlô leipa ta, hmo phaleipa tao leipa he, Khazohpa ta he khizaw liata Zisu Krista sawpa mania piena chhâpa châ vei. Moleina hmo phaleipa tawhta pua ta Krista sei lâ ngia pa. Hmo phaleipa tao leipa, hmo do leipa, moleipa dei châ leipa ta, sia cha khiah la châ lei ta, chyhsa sia ta hmo phaleipa tao leipa zy chô kha, Krista sei lâta y awpa he Khazohpa ta sawpa mania pie chhâna a châ. Chavâta pipathi awpa ta, moleina sei tawhta pua awpa cha, pipathipa zy tahpa a châ, pipathi awpa heta Krista tlua awpa, Krista hnohta pahrâpa peimawh, Zakia hawhta khoh pasapa peimawh. Eima molei eima châna pahno ta, Zakia kha chôru liata molei châna a pahno vâta Zisu kha a tlua ta thei awpa la châ no. Cha hra cha na hnei ma, eima hnei peimawh. Sapa ta teina he a pha na, cha hlâta peimawh via cha, thlahpa ta Zisu tlua ta, Zisu baona vâ, Zisu atyhna hmâpa ta, moleina tawhta pathaina, moleina siesaipa he he peimawh a châ. Zisu hnohta ypa, Zisu nata chareih khohpa he, moleina siesaina awpa ta chhaichhi pha chaipa na châ, tahpa ei vaw reih chi ei kha he. Anodeikua cha he eima pahnopasia awpa peimawh. Zisu nata chareih khoh ta, Zisu ta a tyh ta, eikhapi ta moleina zydua, moleina hmo zydua he eikhapi ta tlai ta siesai khai awpa chi zy châ vei. Zisu nata eima tyh ta tlai pha awpa, lei pha awpa chi hmo la y. He he Zisu a ngiapâtuhpazy pi ta, nô nata paw chhôhkha he rai ta eima pahnopasia awpa, thyutlia eima pahnopasia awpa, ngiapâtuhpa pipathi a tahpazy ta eima pahnopasia awpa he he vaw reih khoh. Atanoh pipathina kyh liana he a zaw awpa cha, eima kyhpachâ, eima sawnaw zy tlyma, eima hy zy tlyma, keimo lâ zy pangiasa pi ta, pipathi vaw pipathi ei ta, ei reih chi ei hi tua. Pipathi heta eikhapi ta moleina zydua, siapa ta phapa khai awpa ta hnabeiseihna pa he, pipathipazy ama laiseih thei leina pa, ama mohôhtuhpa, ama ahnotuhpa, pahrâ lâpazy, khih tlâh awnanopa nata chhôhkhazy, eima peimawhna cha he he a châ, nô nata paw chhôhkhazy ta, eikhapi ta hmo phaleipa, moleina hmo zydua he siesai ta thy khai theipa châ vei. Zisu ta eima tyh ro ta, Zisu ta eima encounter ro ta no, pipathipa ro ta, lei pha awpa, siesai pha awpa hmo hlupi y tlai na, a zydua ta châ khai vei. Zisu nata relation phapa, Zisu nata azaona phapa, Zisu nata nâ ta ta chareih khoh ta, a pahnopasia via ta, Zisu nata apakhy via ta, Zisu khohzie pahno ta, tah liata Zisu nata chareih ta, Zisu nata eima relation, eima pakhyna vâ, eima azaona papha ta, Zisu nata aryh leipa, Zisu ta a khoh leipa hmo, pathai ta siapakipa Zisu liata pha a tah leipa, eima viasa pha chaipa Zisu ta a khoh leipa hmo cha, ano nata azaona phapa eima hnei tawhta chyh chyh ta ta, miakha miakha ta lâta lei awpa hmo y. Chazy cha eima pahnopasia awpa peimawh. Chavâta eikhapi ta pipathi heta, Zisu nata zao ha pi ta khazia ma he tao thlâh chi ha tlôh no? Atanoh zawpizy pi chô ta, ngiapâtuhzy chô pi ta, pipathipazy, chakaotuhpa hlupizy eima thlina he, pha paki awpa ta ngiapâtuh pipathipa, Khazohpa sawzy ngiapâtuh hra tlai ta, cha hawhpa tao thlâh awpa eima tahpa zy chô he no, siapaki ta vârâh ngia awpa châ lei pi ta, Zisu Krista eima tlôna vâta, Zisu Krista siana pathaina hlei awpa ta vârâh ngia awpa eima châ tahpa he sia ei suh. Chavâta ngiapâtuh tah hra ta, pipathi tah hra ta, cha hawhpa tao thlâh chi, cha hawhpa hla chi eima tahpa zy kha no, thlina tlô paki vâta châ vei. Krista siana hlei ta, Krista ta ama chareih khoh ma, Khazohpa hro, ano hro liata pathei awpa, khih awpa, kawlai sâh ma y tahpa he eima thina awpa châ. Ngiapâtuh chata Krista thlahpa thei lâpa ano liata hmôpa miakha cha y ma tahpa kha thina awpa châ. Ano he ngiapâna liata Zisu Krista ta viasa ta, Zisu khozie ta laiseih haipa na châ tahpa la chata, thietuhpa châ chô awpa ta chôta, moleina kyh liata, thina kyh liata, eima hro hra. Molei, hmo phaleipa khohna tlyma, moleina hmo, paritheipa kyh hawhpazy tlyma, chanô chapaw kyh liata vaw pao tyh hawhpazy tlyma, nieparu bawparuna kyh liata eima ku a za ha hawhpazy tlyma kha no, ei khapi ta Zisu nata eima tyh vâta, eima pihpathi vâta ei khapi ta pai awpa châ vei. Keimo liata y la na, eima pachâ peimawh viapa, eima viasapa Zisu Krista nata eima zaona pha tu vâta, eima pakhy tu vâta, ano kholeipa hmo kha la eima tao ngâ khao tyh vei. Cha chana, he la liata, Bieso bô 16, châ 6 liata, Zawngiahna nata hmeiseihna ta hmotaopa cha pathaihpa châ ta, Abeipa china ta chyhsa ta moleina ama siesai tyh. Abeipa china ta moleina siesai tyh. Eima Beipa Zisu Krista ta eima zaona pihpathi vâta ei khapi ta moleina siesai theipa châ vei vaw tah ha kha. Molei khohna vâta vaw tao tyhpa la ta, kua heih khohna pa, pao heihna vâ kha, keimo liata ku a zana vâ zy, palôhru ta tlai chaina vâ zy kha y thlâh ha chi na, Beipa china vâ, eima viasapa Zisu Krista nata azaona pha tu vâ, ano hmiasaina vâ, ano riachhihna vâ, ano palôh sa a chhuahna palôhru khata la, moleina hmo kha maniah pataosa khao leipa ta chyhsa ta, Abeipa china ta chyhsa ta moleina siesai tyh. Abeipa china, Abeipa zana vâ, Abeipa palôh patlâh khohna vâ, eima viasa pha chaipa châ vâta Zisu hnohta ypa, Zisu nata viasapa, Zisu tlua, Zisu nata chareih khohna he, molei siesaina vâ, chaichhi pha vâta, thaby peimawhna châ. Zisu a tyh tlô leipa, Zisu nata pakhy tlô leipa ta molei siesai chhuahpa, a chhuah tyhpazy, a vaw chhuah, a vaw tao tyhpazy he, ama kua heih tyh, ama paru via, tlao ama paru via tyh na tahpa, eima pahno pasia awpa peimawh. Zisu nata chareih khohna cha, chyhsa dopa châna châ ta, Bieso bô 16, châ 17 ta, chyhsa dopazy lâlai cha moleina siesaipa châ, a lâpi phapa ta a vaipa chata a hrona paboh. Chyhsa zy dopa lâpi lâlai cha, molei siesaina châ ta, Zisu nata chareih khoh tyhpa, Zisu nata chareih khohna cha chyhsa dopa, chyhsa siapa châna châ ta, chyhsa siapa, chyhsa dopazy lâpi lâthlôh lâlai cha molei siesaina châ ta, molei siesaina vâ cha Zisu nata chareih khohna pa no. Chyhsa dopa châna pa a za châ, cha cha molei siesaina cha eima lâpi cha Zisu nata chareih khohpazy, Zisu nata chareih khohna vâ cha, Zisu nata a kaona vâ, Zisu nata a viasana vâ cha, molei siesaina lâthlôh lâlai vei liata a siena vâna cha, eima sie pathu vei, eima sie pasi vei kha, moleina keimo tawhta tlâh lymâ, pathaih viana lâthlôh, ado viana siah via lâthlôh, keima chhih lymâ tahna châ. Zisu nata na chareih khoh ma, Zisu nata na ma pazao ma, cha cha eima vaw reih khoh chu. Zisu nata vaw chareih khoh tua u la, Zisu nata a vaw tyh ha tua u la, Zisu nata a vaw zao pha tua u la, Zisu nata a vaw hrâlâ tua u la, moleina cha na pahno na thei lei liata moleina vaw hao aw chi ta, moleina hria khoh khao lei vaw aw chi ta, ano hao, ama chata vaw thei ma vâ chi, na hro liata eima hro liata Zisu ama hmôna vâ he a thei ma aw ma pi, cha hra chana moleina tawhta ta, moleina lâ, a lâ pahmô tawhta, a bohna pa, Khazohpa palyuna sa hmô cha cha, Abeipa ta eima zydua châta byhnâ pie mawh sy. Amen. Thlahchhâna vaw hnei tua sa. Abeipa eima Paw, keimo maniah pachâ ngaitatuhpa, moleina siesai ta moleina tawhta a boh awpa ta cha, Zisu Krista nata chareih khohpa, Zisu Krista tluana pa, Zisu hnohta yna pa, a châ tahpa cha kaw vaw reih pi ta, a nathlietuhpazy hnohta sia via vâta pachu la, a theituhpazy hnohta a kipa ta nâma ta pahnosa la, ama hro, moleina pa, siesai vaw chho tyhpazy, a lâthlôh vaw chhih padua leipazy lâthlôh dopa pahmôna vaw châ sala, moleina sie ta moleina hmo phaleipa a dy tawhta ama pôhna vâ daihti vaw châ mawh sy. Cha baotuh châta he sermon he byhnâ pie la, he bie he nâma ta pahro la, nâma ta a tlôna maih liata Thlahpa ta panathliesa ma y. Zisu Krista moh ta ei cha hia. Amen.